Хьо кхера ма кхера, ва мера ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. Следующий вопрос. Давай обсуждение на совместной пресс-конференции, проведённой представителями Мехк-кхел, Совет тейпов, ВГС, Конгресс. Со вара вай из обсуждать де дурли а цигача, сайна хетар а да, со хьажав, со мо цхьабараш шо хьажа хургда, хьажа дале ховргда ма дий шоана. Сона вопрос возникнуть даьд цигача, Идрис, со хьан уполномоченный де вахав цигача, Совет тейпов аьнна цигача Ӏохайна. Хьан уполномоченный вар? Цхьа вопрос. Во второй вопрос, хьан цо ответ де аьнна хет сона. Йоацаш йола Мехк-кхел из ва, ше хьа а яьнна, укх чу хьачуена, массе яхаш йола Мехк-кхел, Мехк-кхел да тхо яхаш, тхо сопредседателаш ба яхаш, укхун юхе багӀаш. Дийца долаш дола къамаьл шоана хеза дале, хеза хургда, хеза деце, аз хьахозийтаргда шоана. Сона из чӀоагӀа мо яь пресс-конференци я аьнна хетар, укхун именно къамаьл мо да яхац аз, кхетий хьа. КӀезига, эсала къамаьл дувцаш, кхетий хьа. Укх къаман во вред йолаш видео пресс-конференци хет сона цунах, кхетий хьа. Сона сай новкъост, вай член ца юкъе волаш, из юхе вагӀаш, цар дийца долаш дола къамаьл, кхетий хьа. Сона новкъа да, со мо укх чу мел багӀачоа новкъа да аьнна хет, сога дукхача наха телефон йиттай, кхетий хьа. Идрис ва, ший цигаш мишта кхаьчав, цар дувцача шоай фу хетар, кхетий хьа. Цкъа хьаалалда вай, цул тӀехьагӀа вопрос задавать де да вай. Идрис, дошна. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Список цигача беш вагӀа вар, там цигача се безам болаш вахав. Со тейпан, как раз хьачуена барка вац, цӀалада со фи Совет тейпан ваха вац, со Абади Идрис ваха вац, со массанахьа воагӀаш ва тӀехьачара. Абади Идрис волаш, со цхьа ма оппозици воацаш, къамаьл деш хьавоагӀаш ва со. Из цхьа да, со ваха вале, со фи Совет тейпан, фи представлять ваха вац, е из да ваха вац. Боабеш нах болаш да, из боабеш нах бахьан долаш, обращени вахав, цар яь обращени аз яьй. Из цхьа да, пи шоллагӀа. Ну, давай, кхы дале хаттар, пила да, жоп худас. Со цхьа хаттар ма дац, со председатель, со от Совета тейпов ваха вац яхар. Совет тейпов аьнна хӀана латт цу тӀа? Хьажал, эггара сона ховш Ӏояздаьр Абадиев, Албогачи, сона фамилеш яха хӀама Ӏояздаь дацар. Цул тӀехьа яздаь худас из ошибка яьй цар, цул тӀехьа хьан тӀа яхкай из ролик. Из исправить дайта вай дале дагахь со, Совет тейпов дале. Из сона хац, ну, эггара фамилеш яздаь яр хӀама, ролик Ӏочухьажаргва. Ӏочуяздаьр хьал, фамилеш язъяьлар. Цу гарга дала фамилеш язъяьр, фамилеш язъяьр, Ӏочуяьккхай роликаш. Цхьаккха Совет тейпов яцар, Мехк-кхел яцар, хӀама дацар. Абадиев, Албогачи, Султыгов, Гороков, Кучиев дала тӀа яцар, фамилеш яр. Из хӀама язъяь хац сона, Совет тейпов цӀерагӀа ваха вац де сом. Совет тейпов цӀерагӀа ваха вац, саг вийна де вахав, Абади Идрис аьнна вахав. Хорошо, тогда давай так, хитар со. Аз цхьа хӀама аьлар шуга, оаш зийна дале, бехк ма баккхалаш. Ӏодийцача къамаьла хӀама дац. Ну, хьона гонахьа багӀача наха, хьо царга ладувгӀаш, Ӏа вагӀаш долаш дола хӀама, кхетий хьа, цунах хьога претензи я са, из претензи я шоана ховргдоацаш, вай хӀанз дӀа-хьа къамаьл дийцачул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа Идриса дувцаргда, аз дувцаргда, из чакхъяьнначул тӀехьагӀа. ХӀанз видео хьахьокхал, выдержкаш, аз хьахьокх шуга, ах выдержкаш, хьахьокх. Нормально, хӀама. Эзи, да, гӀалгӀай къаман эггара яхь йола кегийрхой аз ваьгӀав сом. Я, со фортанга ваьгӀав. Хьона иштта хетац хьона. Хьона хет, хьона иштта хет. Хьона иштта хет. Аса, хьона давай. Хьона давай. Массайна шоана бӀаргадайча, из къамаьл эсала да, эсала дац, хӀанз гургда шоана, из дувцаш дола къамаьл. Хьона давай. Первое. Второе по вообще. Давай. Цудухьа улхий дац, маӀа вац, узалг вац, виза, йиртахза, и бабаьча нах, вай бабаьча вай дагӀе. Цудухьа аз бабита бац яхаш, вай гӀалгӀай кхийна бота бен бац, узална бабита бац, улхий ма даже, улхий дуьхьал яхиле, цу ургар дуьхьал да вай, с вами Аллах да, да са Аллах. Цхьа минута. Хьажал, Идрис, из бехк баккхара дац. Ну, кхы цхьа хӀама да, вай старейшины да Ингушетии. МаӀа дац, кхалла дац, бусалба бац, бегӀ дӀатӀатоагӀаш Идриса къамага дувцаш дола къамаьл сона ирча хет. Сона ирча хет, шоай гӀулакх да шун. Сона так со своим народом разговаривать нельзя. Нельзя, из сона хет. Сона хетац из нормально. МаӀа бац, кхалла бац яхар, къамага яхар фу яхар да Идриса? Шайтан бала, нах боабеш хила цӀа бола, нах. Ай, сабар, батла, ай, ар боале, ца боале, маӀа бац, кхал бац, ма яхалахь, ай, вай доагӀаш хӀама дац. Вай доагӀаш хӀама дац. Сабар де, сабар де. Сабар де аз. Сабар де аз, да, да, да. Ха яхар да, маӀа бац, кхал бац, я. Бусулба. Бац, нах боабеш, беш, бац, бац, нах. Игаз ва яхар, шайтан бе бина, куд мургаш боабе, бе ахжала. Хьо хьаара вял, ца хьанишка вял. Хьай тайпа, хьай цӀа, и цӀа, я цӀа, валари, хьо нах тӀехьа бакъбар. Базар. Поезд дӀабахачул тӀехьа, хьамал да, бусулба. Молодец. Цеметташки, поезд уже ушёл. Нет, как поезд ушёл? Сабар де. Любой нах боабеш шул тӀехьа, цхьа хьалха ваьле, цул тӀехьа мара нах тӀехьа боале цун. Нет, цар нах хӀама боабеш. Сабар де, 2004 года баьсаг уз авари. Саг ар авари уз. Ну да. Баьсаг бора. Ну, и что тебе? Цхьа саг бора. Не, сабар, хӀанз хорошо, боабеш, да, хӀанз цхьа хӀама ца оал, вала яха. Ай, ма, яха. Сабар де, сабар де. Сабар де. Неправильно трактовать я дальше. О, харц ам де, харц аз. Малсаг. ЦӀа ладувгӀ, ответить, ай, даля, ты же на этот вопрос будешь ответить. Аш тӀехьа, маӀа вац, кхал вац, бусулба вац, яхаш, вайна, старейшинам Ингушетии, со своим народом разговаривать в таком тоне нельзя, яхаш. Сомнение есть. Аз декъана сам начала, вот, сам начала. Из дош хьаига да, аз фули уту. Аз именно, аз не ещё, кама. Сам начала, хьаига да, сам начала. Са уккъуз дийцар да, а сам начала, дийцар да. Сам начала. Шалай рагӀухул. Аз декъана сам начала, яхаш. А де къамаьл укхаза даьр ца гиш, даьр ца да. Сабар де, а де ши дош, короче, а де ты чё, игаз ва, я ши дош. А ма ал игаз ва. Я ца игаз ва, сабар де, хьа де. Къаман хьалха вян, йило, са гуа йило, иса. Хьа, да, хош, са гуа. 95 процентов, объяснить, да, выдержка моя, где-то полтора часа идёт. 95 процентов цо яхачунца раьза ва со. Всё, фу я, подмена понятий хиннай, фу я да аьнначул тӀехьа. Вместо того, чтобы обсуждать вопрос смены власти, прямых выборов главы республики, оаха хьалха дӀадоладаьдар из. Из хочу, да, вот оаха уж хьалха ваьккха, объединить для общественной организации, для митинга, дагадоагӀий шоана, 4 июля мэрия, оаха июль. ХӀанз укхаза яхар, мы пошли, оаха, да, вот из, с чем я не согласен. Не в том направлении. Подмян яр вай. Вай земля, ераш бакъ вац, ераш укхаза багӀаш хана, это Ӏам хургдац. Вай главный, основной вопрос, смена власти хила еза, прямые выборы хила еза. Лаьтта ца дувцаш, цу митинга вай дувца дезар смена власти яр. Ну, извини. Тахан дӀа а даь латташ дола лаьтта, ер дӀаденнача хана по свежим следам. Вай из хьалаайдаь, вай арадаьнна, вай из на общероссийский мировой уровень, вай из поднять даь дезаре, сага из лаьтта дӀаденна денна дац, ховргдарий. Ховргдац. Цхьан саго на федеральном уровне вайца къамаьл дувцаргдарий. Да. Матоникал къамаьл дувца Ӏоховргьярий вайца. Поэтому сона именно в этой области, только я с ним не согласен, именно в этой области, именно тогда вопрос должен был стоять так. Земля, земля и земля. Я с этим лозунгом 150 процентов был согласен. Вай арадоалача хана вай е отставка дацар дувцаш. Отставка аьнна вай дувца доладелар, хьаарабаьнна депутаташ а кхуттар сфальсифицировать даьчул тӀехьа, цо Ӏочуваьнна, цо кегар хьабайтаб аьнначул тӀехьа. На этом митинге мы вообще, было в повестке три дня, йоах, Ӏохайна сараждинас. Земля, отставка и закон о репрессированных народах. Цига ж повестка дня закон о репрессированных народах цига ж хиннадац. Ши вопрос хиннад. Ну, аз фу я аьнна, сомнени ма яц из. Цига чу земля, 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 хала дезар доагӀа доагӀар. Кхы-кхы къамаьлаш вай дувца доладенначул тӀехьа, цунах е земля хургдацар, е кхы-кхы дар хургдацар. Сомнени ма яц. Более того, цхьа минута. Цхьа минута. Что щас к этому вопросу, который он говорил, надо вернуться, и что мы ничего не изменим, пока не изменим власть, я с этим согласен. Но ждать, а это может быть, эту власть мы, может быть, вай масса дар арцахьа даьлча, мы можем через год, мы можем через два, мы через три. И говорить, что этот вопрос надо поднимать только через три года, когда власть будет уже у нормальных, порядочных людей, это не тактика. Провокационный вопрос задавать яр. Ахча мишта хьадаьд? Ахча дий хьона, Ӏайгул даь дале, даьлча духьа дӀаденна, аш дувца еза, мишта хьадаьд аш? Москве дихьад, кхаъ бамп, цун даь цӀи йора дий хьона, ресторане бигаб, хьал бийр бар, Москве бар яхаш. Цхьа лукха дӀадувца деза ахча. Ӏай дӀаденна дале, аш ма дувца. Къонах волча дувцаргдац из дий хьона, ши районан кепиг дий хьона. Провокаци. ДӀаденна дале ахча дахад, ахча бох баьб цу ахчо. Из ма дувца, вообще ма дувца. Отчёт еш хуле оргкомитете, цу оргкомитета хьарча мара, къаман хьарча телевизора чу, интернета чу Ӏохайна, оаха ер даьд, ер ун даьд, ер ун даьд яхар, из блеф я. Валлахьи, биллахьи, ший къаман орган волаш вола саг, ший къаман дог лазаш волаш вола саг, там просто идёт соперничество двух группировок. И оно шло во время этого митинга от начала до конца. Цу юкъе латтар со ва. Уж ераш сесабеш, ераш сесабеш, ераш сесабеш, ераш сесабеш. Вай Совет тейпов направлено да яхац, а Совет тейпов единственный цхьа претензи я появиться для заглавий. Совет тейпов я. Наха цул тӀехьа мотт вай из вопрос задавать ду аьнна. Ну, сенна дувц уж, валлахьи, уж нах шоаш могаш тайпара хӀама хьадеш боахк. Шоаш могаш тайпара, шоаш пховш тайпара. Оаха даьд сехан, деча юкъе со хиннав. Ну, аз сенна дувц сехан айса даьр, аз сай къаман из даьдар. МалагӀча гӀулакха тахан аз ер даьдар, ер даьдар, ер даьдар, ер даьдар. Со хинна вецаре, сай цӀи хургья уж ер. Со бейсара мишта хул яхаш сенна дувц. Хьадаьд, хьай къаман даьд-кх аз. Да. Хьай къаман даьд-кх аз, хӀа. ХӀа. Со иштта ва, со вешта ва, хӀа. Со хӀана вовзац шоана, хӀа. Пайда дац из къамаьл. Харцахьа да из. ЧӀоагӀа, чӀоагӀа зе да из. Валлахьи, биллахьи, усар гу да шоана, цу юкъе вагӀача лав да, ший вала, кӀезига къамаьл да из яхар. Хорошо. Идрис хьавенав, Идрис хинна хиннав, Идрис ва 10 шера лаьттав. Идриса цига чу хьа юкъе вакхе, тӀехьа безам болаш вацар, дӀатӀаваха из ма вагӀа из, хьо фу деш латт, Идрис, аьнна, из кад дӀа а бенна, Идриса хьа юкъе ваьккха, Идриса дош деннар со вар. Е гӀулакх дӀахьо аьннар со вар, Идриса воацаш цига чу Ахьмад-Башир дар, кхетар, кхетар къамаьл, постоянно цига чу къамаьл деш, бархӀ хой вар, кхы-кхы бараш бар. Я правда разговаривал меньше всех. Е цига чу первый дийнахьа, Дауд цӀагӀа вацар первый дийнахьа, уж цига чу хиннабац. Ну, таханарча дийнахьа вай мел баь болаш бола болх цига чу Ӏохайна, уж корта Ӏочубаха, шоай фу де деза лела ца ховш лелаш бар, уж массанахьа хьадаьр Идрис вар яхар. Хоза да из Идрис, скромно да из. Ӏа яхац из, ну, цар яхача хоза хьо ладувгӀаш вагӀаш ма вий, волчун со, волчун со гута ва аьнна яхац. Первые сутки, первые сутки, первые сутки, сабар де. Первые сутки, первые сутки, валлахьи, биллахьи, йоӀагӀий, е АхьмадагӀий, е шоай цхьа шо хиннадар хиннадацар, аьнна, цига чу Далла Ӏакъла шо тийша хӀама ма дацар. Совет тейпов из митинг дӀахьоргья уж мер. Ну, Ӏа выступать деш хилча, Ӏа красиво выступать деш хилча, хьона бокъо еннай, но это же не значит, что ты был организатором митинга и вёл этот митинг. Массабараш, сабар де, цар хьадувцар да, хьо хоза ма хозий. Из массанахьа хьаваьр хьо волаш, вож бийха-бийха. Кхы цхьа хӀама да, Идрис, масса бийса яьккхай Ӏа цига чу? Масса бийса яьккхай Ӏа цига чу? Дийнахьа цхьа бийса яьккхай Ӏа, цу Идриса яьккхай Ӏа, цу къамаьл луш дац, цхьан саго яьккхай Ӏа. Мухьаммад, сабар де. Первое бийсанна, вахта хьабаьнна, Ӏуйранна. Вайцига хьачу круга тӀа хьаяьннача хана вай лаьтта дагадоагӀий? Хьо вар, Тимур вар, хӀа. Хьо вар, хьо вар. Бар, бар. Мухьаммад, вай палаткаш, хӀамаш дӀахьа яха, кечденна Ӏаш бахачул тӀехьагӀа. Ваддезе ватат луж вай дӀаэттачул тӀехьагӀа, Мухьаммад, хьо хьалха вала. Хьо хьалха вала. Хьона дика хӀоре, я гӀулакх лела язар, аз хьайга хьадагадоагӀа, фу де деза хьа ала вай динах. Мала вар хьона юхе? Дукха бацар. Сабар де, Идрис варий хьона юхе цхьа хана? Варий вай юхе цхьа хана? Мага ба, бархӀой венав шун, бархӀой вар. БархӀой вар. ТӀа мага вар. Да. Шо дар дехун шун. БархӀой кадина ба, кхы цхьа хӀама да, сона мел дац. Сога яхар га фу да. Со яхар. Хьала Ӏовдаш лелаш мел саг вар цига чу. Ну, хӀама дац, хьала Ӏовдаш лелаш со, се организатор волаш, со оратор вац. Хьагул, со новкъостий ба яхар, со йоах цига чу Ӏохайна. Хьала Ӏовдаш лелаш вар, хӀа, тетя. Ну, хӀана дувц ша? Валлахьи, биллахьи, товш къамаьл ма дац из. Из делаш къамаьл ма дац из, тетя. Скромный къамаьл ма дац из. Массабараш хӀанз фаизлачул тӀехьагӀа уж ба-кх, оказывается, саг ӀаладийгӀачул тӀехьагӀа, из еррига митинг хьаяьраш я, из массавар хӀама дӀадаьхьараш я, из массанахьа хьадаьраш уж ба-кх. Кхы дар цига чу, но аз фу йоах, ещё раз, хӀанз Идрис дош ала. Цо кхы цхьа хӀама да, Идриса, ший новкъосташта юхе Ӏохайна, ший цар къамаьл лувш хинначул тӀехьагӀа, Идриса молчать деш вагӀаш хинначул тӀехьагӀа, значит, хьажал, из мехках дӀаяьккха яхар Идрис ва. Из мехках дӀа ца йоаккхе, ца вагӀаш шин саго. Идрис из я, то есть малув ер ва. Сараждин из я. Ер бӀехъяьннай, ер бӀехъяьнначул тӀехьагӀа вай массанена ӀатӀуж да ер, хьадал пайхамара малсаг дӀайоаккх ер ва из яхар, из сога яхар, из Идрис ва кхетий хьона. Из дӀаяьккхачул тӀехьагӀа тахан цу наха юкъе Ӏохайна, цу наха юкъе Ӏохайна, йоах, уж мара къонахий бац вахаш, яхаш, тахан вар Идрис, со кхеташ вац Идриса таханарча дийнахьа. Цу ахча вопроса база бада дахтар из бикез хам да, бир хам дац, ма нах йоах дукха дувц. Ахча вопроса цаӀ да, шоллагӀа да, хьалдар фи муразми йоахий. Тейповый совет митинг организовать даьд. ТӀаккха цу митинге тина ахча, мехка тина ахча да, тӀаккха цу мехка тина ахча, цига чу да фартанкай, мартанкай боккха бац да, бехк боккха бац, тейповый совет аьнна. ТӀаккха хьажал, от начала до конца кхоана наха бехк боккха бар совет тейпе. Нах ахча тӀа, йоах дукха тӀа, йоах загриза тӀа, йоах мучат ахча аьлча, аьлча, вайна воашта юкъе цхьа саг кхамета, хотя бы узкий круга ховш дац, из ма хьам дац цига чу. Ну, аз да хьа да шош да визи. Сабас дерза, да. Хьан ял да? Сага хац яхаде, сона хац, сага хац яхаде. Ну, оз ял да, Хьусейн Мухьаммад. Аз ял да, бадар. Аз да. ШоллагӀа да, Мурад, Мурад яхаш, фи маза битинге со цу бийсанна са хилалца урлаьттав. ТӀашмут яда волаш. Даьла вожа цига балло кайна, хьа Даьла пайхо из микро Ӏамийла, хьа Даьла пайхо из, а микро Ӏамийла, чо болаш бо веш яш, са хилалца Ӏийла миза мара качи чо а вац, цо тӀашмут яда волаш. Даьла вожа хор Даьла муйс хедарга, цо а са межи дӀаяхка халча, дӀаяхка и ход долаш бар со. Хьан яш хьази хьад йор арби, цун возат лигу оз яш, дӀалаьттав, цу сутки вообще, вообще ахидр. Вообще ахир вац. Цу сутки сона бӀаргой Ӏамал мара даим ва, бӀаргой Ӏамал, бӀаргой тӀа за яр хьал. Цу сутки, цу первый сутки, цари, цари, первый сутки, первый сутки. Со бӀаргой зара, вари. Вир, къамел дажи, ма даим, ну, хьо, йикъи ма ве вас дуб, хьо вас, лучше фартагиш бар, так лучше. Бица фартагиш бар, фи дага за ладу гуца. Сара циг, аз вопрос хьани дор, аз да, лучше дор. Цу сарар да дор, да, алты, цу обычный дор, да, алты, цу дик тот. ГӀалат, гӀалат доаца саг вац. Ну, къайла цхьа тешам боацаш, цхьа питам болаш, кӀал тешам боацаш хӀама дац цар. Ну, гӀалаташ дох. ТӀаккха цига фу де аьлча, из митинг йолчча хане, цига ти барах яхача, бурзи барах яхача, саг вар цига чӀоагӀа подозрительный саг вар из. Денаш чу цу лелда бурал, цхьаккха деча, цхьаккха хули саги, сагу лелда бурал дац цу. ТӀаккха цу цани, цу Ӏам бачи чу вирс бу, а тирмуш чу вирс дукхлас, а чу вирс хули са бада, тугу да, ю хьаму ту саг, аш та ва мур. Е цан ца кхалиш вол дац, хьамди. Оза, хьал да ца ха, ва, даг да, юбла да, бул, дац бул бежа, шот кус тхаряз дуат же, тхо да ха халар, аз да мел, даг до а Мурад. Со хьачувена вагӀаш, совете вагӀаш, Багдур Батыри трибун ай, фи телеграмма Ӏайшир, письмо. Доски ю кер, фи Муради подпись латташ, председатель совета. Что Евкурову совет, ингуш совет тейпе, он поддержка ю яха, например, ишта йола уже Путин, дайма Путин яхаш да письмо, доски ю Мурад, такие я залатыш, фи телеграмма Ӏайшир. Так, а ишь как раз со, схавобраш дас обсуждать, так, со как раз сюда рвалось. Случайно хочу я дерзать. Цо хьан излабел дивилуш, излабел дивилуш. Декабрь, 17-й год. Так, сюда вот сейчас если тут телеграмма, со ишь, что серьёзно телеграмма измените. Что Евкуров дорого кикни, дорого ваша кик, цу лиру боха, ваша кик, совет тейпе. Цун поддержка, а третий срок, а цун дизель, да, общественный дух движения жить, цар письмо яздаьд, цар. Да, цар фу дес, фу дес, хабул, да. Кремле бахар ца нахана би, он поддержка Евкурова. Цар от тейпового совета, хьал оппозиция уже тейповый совет, как это, телеграмма, я вижу, письмо, что поддерживают Евкурова, а уже всё, уже на третий срок его назначают. Ишт положение, бахан из должен дес. Из я лучше, чак сагу, ему радость, цар реакция е, яхаш, сабар дел, ер чӀоагӀа серьёзни хӀама да яхаш. Ай, письмо яздаьд, яздаьд, яздаьд. А яздаьд, подделка яздаьд Мурада. ТӀаккха цига вопрос хьалъайдаь, ерам бо, тӀаккха цига аз къамаьл дир, яхаш, ер яздаьд, вол, унам реакция е, чӀоагӀа серьёзни. Нагахь санна ер письмо кулг яздаьд е, у вай къаман моастагӀа цхьа мучу. Вий, нагахь Мурада кулг яздаьд е, у цу вай къаман моастагӀа вий Мурад, нагахь кулг яздаьд. Нагахь вице фал дес. Из письмо дӀадахади. ДӀадахача официально тха письмо яздаьд. Фи тха цӀерагӀа письмо яздаьд, тха цӀерагӀа кулг яздаьд, подделка я. Прокуратура цӀерагӀа. Из письмо дӀадахадац. Ай? Из письмо дӀадахадац. Цо хьаяз. Из письмо, а из письмо чича дар, из вот хай тоже. Нет, цу Путин цӀерагӀа. Письмо никуда не, не у него, ну. Сабар ле. Цикиш хьава, цикалар хьая письмо дар. Ну, из письмо цу канцеляре Путин, да, да, письмо копи из хьаяз. Яц из, да, копия яц из письмо. Подделки. Цу А? Подделки. Подделки. Цу чича яц. Подделки ли, письмо, да, да, хьая. Да, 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 цу чича дар. Цу милиция, фодар. Ну, цо из письмо чӀоагӀа нахана... ХӀанз из письмо малагӀча гӀулакха хӀанз хьадеш да, хӀа, Идрис? Именно цо. Укх совет тайпа, короче, тиша болх ба яхаш, ай, яхаш. Тиша болх ба яхаш, из мехка юх болх хьалийбала. А цул тӀехьа, сабар дела, цул тӀехьа заседанеш хиннилга, цо бокъо еннилга, Батырова бокъо еннилга, из вопрос снять дар ховш ва вац. Хац цунна. А тахан ца а, дуба беза, дуба а бац, яц да. Дуба а бушили. Хьажал, из письмо официально Путинга письмо дахьа децар вай сайта чу кхоссаш. Из письмо яздаьр тхо дац, тха тара дац, ун поддержки, тхо ун духьал да яха. Из ца дича, дӀа да письмо, дувцаш хӀама хилац. Даха дац. Из даха дац. Чуш ма дацарас, цу телефонаш ма дацарас. ХӀанз шоана дагадоагӀаш да, хьога цхьа письмо, цу нохча цхьа письмо яздаьр, только 95 процентов нормально хӀама яздаьд из. Фу малсага из письмо зачитать даьд, чуана со волча нах баьхкар. Е письмо е дациг деш латт, е хьона хургдий. Фу малсага секрет организации меи у нах, уж до хӀама къамаьл дӀакхача яц. Уж ма бажа, тайпан представитель, викал ба хьабаьхка. Тайпано мел яхаш дола къамаьл ладийха. Цар фу йоахаш, тайпано яхар, уж хьали, уж я решение дӀадаха, тайпано яхар, иштта решение йоах президент, дагадоалаш, иштта хилча, ну, тайпан совет хилац. Из болх ба безар. Да, хьал, цхьа письмо нохчашца физ объединение духьал даста яхаш да письмо. Хьал, цу Евкуровс из лаьтта дӀадалар чӀоагӀа тийшаболх ба, из нохчашца вӀашагӀкхетаду яхаш дош ала. Цул доккха битам болаш да хӀама у нохчашта, у гӀалгӀашта хила йиш яц. Из дош, из письмо хьадийхар сога. Иштта да, божа, иштта иди, сиг дола да, карт. Ма варас хьона денар, бехк ма баккха. Не, хаж бага дар, кхы совет, ва, шайна. Ма варас хьона денар. Нах бахал, уйла. Ховсо мо якъир бо. Не, секретарь затир, фу. Я, ма, ишо вождеться, не, да, я. Сабрил, цол ча, так, Тимур, хьо хургдий. Сабрил, хьо хургдий, Тимур. Дер дар иштта, цу хьалиш вуди, сразу же къамаьл хьадеш. Дер, ну, да, мы да, иштта яр. Так, аз къамаьл да, цо да, юхфи админ диризян. Из нохчашца вӀашагӀкхетан дош мичахьа денз вообще, цул доккха, ай, хьо грамота са... Уса отметить, хьай вопрос задав, а? Хьай, вал. Тахан хӀирий, нохчий, гӀалгӀай къаман мел бола моастагӀаш дезар фуд, вай гӀалгӀай къам республика дӀаяха нохчашца объединение хилар. Из дош хьаара дала, даже рядовой гӀалгӀачунга хьаара даьлча, гӀалгӀай къаман дика дезаш саг вац из. Так, председатель тайпан совета волча саго из бола дош Ӏодийша яхар, из доккха зулам хет. Доккха зулам. Из цхьаккха зулам хилар. Цул шоллагӀа мичахьа доагӀаш да хаза яц из. Из доккха зулам. Согара доагӀаш да, согара лично. Ай, так, не, мишта. Уса да, да, вал, вал. Аз ответ да, мал даш вопрос, сабар де хаваш. Хьаяьннача вопроса ответ ца деш валац со. Ер хьалурденца хьавола валар. Хьалурденца со волаш ва. Да. Во-первых, со съезда волаш ва со. Вай съезд я, положени я, къахьийга. Денна бус, укхун воша Тимур. Денна бус наб ца еш, хьа из да. Ер каждый дийнахьа хьачу волаш. Эггара хьалха Хамхой волча еге аьнна, йолаш ва съезда. Тимурас хьалгӀатта, съезд кхоана хургья яхача хана, Евлой боагӀа болаш вац, из волча аьнначул тӀехьа. Цул тӀехьа, йоагӀа бус, иштта дале, Евлой ца баьхкаш багӀа бац, валлахӀи, хӀама дац. Идрис волча хьайила из аьнна мара, цу гӀулакха мара, Идрис волча я яцар из съезд. Садаш, шолатар. Из съезд ваха из дача, да, каждый дийнахьа хьачу ухаш, ераш, кхы-кхы бараш, да, вот масса бараш, делиться деш, са ца продержин жа деш. Цу съезд долча хана, шоана дагадоагӀа, хьаара вена, Дала хьакхала саг хатта хӀама доацаш Идрис ва. Совет тайпов, совет тайпов. Вайх, къаман совет хеташ, вай хета-хеташ лелаш дола вай, о, защиту, то список вай. Народный совет хьае еза. Народный совет хьае еза и перечисляет, цу чу хила безаш мел. Цу чу хила безараш, иштта тахан цига багӀараш ба. Цхьа ши саг для призера хьатӀатеха. Со ваьв, цу юкъе Ахьмад ваьв. Сабар де. Фу совет яха, совет вопрос, уж спонтанно решать доаца кхетаде, из доаца, вож доаца аьнначул тӀехьа. А цу нохчашца переговор е, пусть это будет не совет, пусть это будет другое название, но цу нохчашца хӀама, цхьа комиссия яле, цхьа хӀама, цхьа къамаьл ца дувцаш, Дала дац кхоана, цӀий Ӏододе, халахетар хургда цунах аьнначул тӀехьа. Комиссия ещё можно понять, аьнна, кхетаде. Из совет я аьннар, из вац, цун каьхат хьаденнар Албогачиев Муса ва. Из совета ах ша хьалденца, народный совет яхаш, из мехкал дӀа а яьккхе, кхы организаци, цхьа слово добавить де, ма из де мехкал, юкъера юкъ ма яьккхай аьнначул тӀехьа, укхаза ва ма варий из. Народный совет, мехкал, аьнна, уже устав даьд оаха, из даьд оаха яхаш, хьадувцаш латташ дар. Из Народный совет яр Идриса дӀачӀоагӀъе гӀертар. Вай совете хьавенав яр, и организацию он предлагает создать, которая будет стоять над нами. Аз сайна хетар хургда, наха дика хургда. Аз ламудий гӀадир, са вадул. Хетар. Из вай сацадаь, цига сацадаь, и ещё более того, со председатель ва. Сога хаьтта хӀама доацаш, раьза дий шо аьнна голосование дӀайолалуш яр. Уже цхьабараш кулгаш айде болабеннабар. Вайга хаьтта хӀама доацаш Народный совет хьаеш яр, цхьа минот яхама. Из да шоллагӀдар, Мурада дар. Мурад вувц вай доладенначул тӀехьагӀа, кӀезига дувц, дукха дезаш дац, Собчак яхаш цхьа хӀама яр вайна, цхьан хана укхаза Гитлера. Укх еррига Россе йоагӀаш. Из Собчак яьнначул тӀехьагӀа цунна укх принять даьд, Идриса кабинета чу. Цунна принять даьд, цунга геттара встречать деш, дувца деза, ца дувца деза, къамаьл дувцаш. И молодёжь яр, кхы бола нах а бар. Аз цул тӀехьагӀа выступить дир. Кстати, цул тӀехьагӀа шоана езаш хана, езаш гишан. Из бахьанца скандал яьлар, целый бетта къувсаш, ца къувсаш. ДӀавала веза, хьавала веза, васа веза, из де деза яхаш, шоана дага ма доагӀий, бетта скандал яьттар тха. Мурада цул тӀехьагӀа кхетадаьд, са вопрос обсуждать деча хана, раз аьнна, как будто случайно письмо хьаийцар, Мурада яздаьд. Яздаьд. Хьо тешаш яхац, Ӏодийшача. Тешаш ца ваха. А фу де деза вай письмо? Ну, разобраться, давай, письмо Ӏодийша ма даьннадий, давай разберёмся. На второй же день я прошу Мурада, напиши у нас на сайте, что никакого письма не писал, ничего общего с этим письмом не имею, обращение к ингушскому народу у Аязир. Цул тӀехьагӀа аз комиссия создать даь, Ахьмад-Башир, аз ну уже разобраться де, бокъо Ӏайерийта комиссия создать даь, цу комиссега болх баь, укхо бокъо елар, из даь ма дац аьнна. Аз футтарайна ма аьнна дац, аз иштта ма дац аьнна, хьаяьнна шо бокъо елар кхетаде хьо, со цунах тешаш ма вац аьнна. Цу тӀа из гӀулакх дӀачакхдаьлар, оаха цул тӀехьагӀа решение яр принять. ХӀанзчул тӀехьагӀа укх чу хьачувена, арахьара къамаьл хьачудийна волаш вола саг ер да из аьнна, тхона эггара хьалха кӀал отта везар из ва, кхетаде хьо. Цо из дув баьчул тӀехьагӀа мара кхы саго дув баа беза, кхы хӀама де деза. Ер иштта да. Из хьайна ца хой, из фу яхар да, ваха, хьай баги дӀакъайли. КхоалагӀдар, последний, аз йийша йолаш йола братский чеченский народ аьнна долаш дола дош, укх метташка из цхьа предложени, ер иштта из даьчул тӀехьагӀа, ер харцахьа кхета деза, безам болча наха повод лу вай, ер харцахьа кхета, аьнна, из дош дӀадаккха аьнна, оаш аьнна, из цхьа предложени дӀаяьккха, юха зачитать дир аз, дагадоагӀий шоана, дукха ма чийца. Цул тӀехьагӀа аьлар аз шуга, ер укхазара вай арадаьнна далехьа, сона духьала уже из даккха аьнна, Ӏа арадаьккха, дӀабодаш тийша болх бе аьнна, аьлар аз шуга, ши-кхо вай шоаш кхийттачул тӀехьагӀа. ДагадоагӀий шоана аз аьннад? Да. Слушай, аз хӀанз а йоах, нохчий вай вежарий ба. Дика воша хилар, во воша хилар, это другое дело. И когда я обращался, я говорил, шо де хьадаккха деза, шо ер де деза оаш, ер де деза оаш. Оаш из хьадош ма уллацац, шо вежарий да яхаш оаш, вежарий да яхаш, хьачудаьккха, тха лаьтта хьа а лаьца, лаьтта деза шоана, вежарий беза шоана. И вежарий, и лаьтта мара хургдац шоана аьнна, из дий вай дӀадийца къамаьл. ТӀаккха из къамаьл дийцачул тӀехьагӀа Идрис сох фу ала гӀерт, сона хац-кх, аз Идрисага йоах хӀанз, са вежарий ба-кх уж. Вежарий, да. Са вежарий ба уж. Объединение, да, вежарий, но вежарий. Объединение яхаш дола хӀама дац, вы даже малейшую возможность в будущем говорить об объединении исключаете, аьнна дар, из дош цига латташ дар, Ӏодийша дале, хьона из ха деза. Вы малейшую возможность на эту тему даже говорить исключаете, аьнна. Проект ма яцар. Из проект ма яцар, а харца обсудить даь. Поэтому доацар, доацаш хила деза. Ещё раз, в завершение. Аз хӀанз а йоах шуга. Идрис и сейчас пользуется у меня авторитетом. Ну, пользуется он авторитетом или нет, аз цу Идрисага яхар, из Хаваж мел чӀоагӀа воккха хилар, из Хаваж хьалгӀатта къамаьл дувца вувланчул тӀехьагӀа, из харц ва аьнна сайна хетачул тӀехьагӀа, цу Хаважага а даккха аз. Из алан укхаза Ӏоховаь веций оаш? Со укхаза молчать деш, оаш мел яхачох. А, ура, хьо бакъо, хьо бакъо, хьо бакъо яхаш, со вагӀаш хуле, гӀулакх дий вай леладечох. Поэтому аз обвиненеш, аз принимать дуччан. Аз принимать дуччан. Бехкам баккха уже. Из вопрос. Да, хӀанз уже есть хӀама даьнна, сай резюме я, хӀанз следующий ваш пурам вай, а сай отчёт дегге, цул тӀехьагӀа къамаьл дергда вай. Да. Ала. Цу съезде аз къамаьл зачитать даь списка, из аз хьога цу хана яьлар, хӀанз я да видео, хьо да хьожий, итт типа повторять даьд аз. Иштта е нах баьр аз къаман, нохчаштане къамаьл де, срочно хьабу хьалул цар йоах, цу юкъе малсаг ма вар, бӀаргавай Ӏабад вар, Погоров вар, да, ну, сога хьайна списка из дӀакхайкаяр я, хьа дика кхайкагир я. Аз дӀакхайкаяр, дӀакхайкаяр, да, шоаш мехкаца дагаваьлар. Но унагӀа шоай безам бале Народный совет ала, шоай безам бале комисси ала, шоай безам бале группа ала, цу трибуна тӀа ма кхайкаяр аз. Народный совет я тханеха. Ай, шоай как хотите назовите, но и группа для введения... Цу тӀа, я вар чакх цу тӀа, шо тӀа, я первый къамаьл чхьа, я первый къамаьл чхьа.